መርሐባ ብኩም ሐይሳም ወሐይሳት መተንስየትና። እግለ ሰዓት እለ እቱ ለአምር ህሌና አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ እግል ንቀድመኩም ቱ። እት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ለትረአ ዐንበጣ ባዶብ እት ሐንተ መራቀበት አታ። እት ዮም 19 ኖቨምበር ምን ኢትዮጵያ እንደ ትበገሰ፣ እት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እት ጋድሞታት ጋሕቴላይ ለትረአ ዕሽል ዐንበጣ ባዶብ፣ ውዛረት ሐርስ ምስል ቅዋት ድፋዕ ወእዳረት እቅሊም እብ መትዓዋን እበ ለወደው ጅህድ እት ቀበት ሰለስ አምዕል እት ሐንተ መራቀበት አታ። እት እቅሊም መስኡል በቅል ወመራቀበት ዐንበጣ አሰይድ ተስፊት ገብረዝጊ እተ ሀበዩ ሐብሬ፣ አመተ ኢትአመረት እት ድዋራት ሰባርጉመ፣ ያንጉስ ወዐረዛ ለአትመያ ሐድ 616 ሄክታር ለገልብብ አስክ 80 ሚልዮን ብዝሐ ለዐለ እግሉ ዕሽል ዐንበጣ ባዶብ፣ ለተትሐዘ ሒለት አዳም ወአላት እብ አትፈረሮት ለዐበ ክፋሉ ሐቆለ ካምዳ፣ እግለ ተርፈ እት ለዓርፍ ዲቡ እብ ዐረዮት ሕድ እበ ለትሸበህ ገበይ ክምሰል በደ ወደሐ። እተ ለተአደምዕ ፍገሪት ለትረአቱ ፊራሮ፣ አርበዕ ስራይ ለረሻ መካይን ወብዝሓት፣ ወብዙሕ ሒለት አዳም ክምሰል ሻረከ እቱ ለሸርሐ አሰይድ ተስፊት፣ ኤርትርያ ምን ወራር ዐንበጣ እግል ኢልሳድፈን ለልትፈርሀ መናጥቅ እብ ግብአታ፣ ለዲብ ጋድሞታት በሐር ለወደዩ። ዐፍወን፣ ሐይሳም መተንስየትና። ኤርትርያ ምን ወራር ዐንበጣ እግል ኢልሳድፈን ለልትፈርሀ መናጥቅ እብ ግብአታ፣ ለዲብ ጋድሞታት በሐር ለወልደዩ አንቀወቅሐት እት ዓታብ እንደ ኢልትበደል፣ እት ሐንተ መራቀበት እግል ልውዓል ክምሰል ቀድረ እንደ ሸርሐ፣ ግዋረ ላተን ዐዶታት እግል እሊ ለመስል ዐዱ ሕበር እብ ሕበር እግል ልጋብሀሁ ክምሰል ወጅብ ሊካ ቀደመት። ዐንበጣ እት ድዋራት ወንጎቦ ወኢንጌ ዒላ ልትረአ ክምሰል ጸንሐ ለሸርሐው ሰብ መቅደረት ሐርስ፣ እብ ጀህቶም፣ እሊ አመተ ኢትአመረት ለትረአ ዐንበጣ ባዶብ እት ከበሰ ወአውለት እብ ሐተ ገበይ እት በቅል ፈነ እግል ለአጅረ ሰበት ቀድር፣ ሙጅተማዕ እብ ፍንቲት ሐረስቶት ሐረከት ዐንበጣ ዶል ልርኡ እግለ ትከሰ ጀህት እብ ሽፋግ እግል ለሐብሮ እተ ክምሰልሁመ፣ ግርሆም እብ ዋጅብ እግል ለራቅቦ፣ እምበል እሊመ፣ ዲብ ስራይ ለትረሸሸ እቱ ድዋራት አስክ አርበዕ አምዔላት ንዋዮም እግል ኢለአትፈረሮ ነስሖ። መስኡል ሙዲርየት ግንዳዕ አሰይድ ዑመር የሕያ እብ ጀህቱ፣ ቅዋት ድፋዕ ዲብ ፊራሮ ለዐለት እግሎም ተረት ሐቆለ ሐመደ፣ እት ሙዲርየት ግንዳዕ፣ ፈሮ፣ ሸዕብ፣ ባጽዕ ወቅሮረ ሒን ከረም ሰበት ቱ፣ እሊ ለሳደፈ ዕሽል ዐንበጣ ካልእ ወክድ እግል ኢልሳድፍ መታብዐት ትርድት እግል ትግበእ ትፋና። ቀደም እለ እት ሕዱድ ድዋራት እቅሊም ግብለት ለትረአ ምን ኢትዮጵያ ለተዐደ ዕሽል ዐንበጣ እብ ሽቁል ሕበር እት ወክድ ሐጪር ክምሰል በደ ልትፈቀድ። እት ሙዲርየት እምነ ሐይሊ ወጸሮና ዲብ ንሻጣት በርናምጅ ምህሮ እግል ዐባይ ወእግል አደቀቦቱ እግል ልግበእ ለወጅቡ ጅህድ ለሸምል ህድግ ገብአ። መስኡል በርናምጅ ምህሮ እግል ዐባይ እት ሙዲርየት እምነ ሐይሊ መምህር ሰለሙን አርአያ እተ ለአቅረበዩ ሸርሕ፣ እት ሰነት 2018 ወ19 እት 10 መራክዝ ምነ ለትሰጀለው መዋጥኒን ዝያድ 95 ምን ምእት ድራሰቶም እብ ዋጅብ እንደ ታብዐው ክምሰል አትመመው እንደ ሸርሐ፣ ገለገለ ለትረአ ናይ አትካራም ድራሰት መሻክል እተ መጽእ ወክድ እህትማም እንደ ገብአ ዲቡ እግል ልትከደም እቱ ትፋና። መስኡል በርናምጅ ምህሮ እግል ዐባይ እት እቅሊም ግብለት አሰይድ በላይ ኑር ሕሴን ወመስኡል ሙዲርየት እምነ ሐይሊ አሰይድ አብርሃም መኮንን እብ ጀህቶም፣ እተ ሙዲርየት ገብእ ለሀላ እብ ሕፍዝ ለተላ በርናምጅ አብድዮት ኩዌት ለለአትናይት ክምሰልቱ እንደ ሸርሐው፣ እተ ሐልፈት ሰነት እት ወቀሎት መሻረከት ለገብአ ተእሂል ለትትሐመድ ፍገሪት ክምሰል ዐለት እግሉ ሸርሐው። ሕድ እበ ለሸብህ እት ሙዲርየት ጸሮና እትለ ሰነት እላ 311 ደረሳይ እት 13 መራክዝ ምን አወላይ እስክ ሳልሳይ ፍስል ክምሰል ደርሰው እተ ለገብአ ሕፍዝ ተሐበረ። መስኡል ድራሰት እተ ሙዲርየት አሰይድ ሱሌማን መሕሙድ አህምየት ምህሮ እግል ዐባይ ለከምክም ሸርሕ ሐቆለ ሀበ፣ ኩሎም ሙሽተርከት ለበርናምጅ እግል ልትሰርገል እብ መትዓዋን እግል ለክደሞ ፊናሁ ቀደመ። እብ አሳስላት ወርሕ ኖቨምበር ወዲሰምበር ምን ሐተ እስክ 30 ሰነት ለዓማሮም መዋጥኒን ፍዲት ድድ ሕማም ያብሶ እግል ሂበት ለትገብእ ህሌት ፊራሮ፣ እት ሳዋ ምን ዮም 24 ኖቨምበር እንደ አንበተት ለፊራሮ ትተላለ ክምሰል ህሌት ወኪል ኤሪና ሐበራ። እት ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት እቅሊም ጋሽ በርከ፣ መስኡል ዓፍየት ሙጅተማዕ ወዓይለት አሰይድ ብርሃኔ አብርሃ እበ ለሀበዩ ሐብሬ፣ እት መርከዝ ክድመት ወጠን ወመአሰሳት ምህነት ላተ ሳዋ ለሀላ መትነዛም ወመትከምካም ኩለን መአሰሳት ለፊራሮ እብ ሰኒ እግል ለሄርር ክምሰል ሰደ ወፍገሪት ሰኒ ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት ሸርሐ። ቀደም እለ እብ ሸክል ምህሮ ወተዕቢአት ወሳይል እዕላም ለገብአት ፋዝዖት ፈሀም ሸዐብ ትወቀሎት ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ዐለት እግሉ ለሸርሐ ሰይድ ብርሃኔ፣ ዝያድለ እት ሐቴ አምዕል እግል ልትከቦቱ ለወጅቦም ክምሰል እግል ልትፈዶ ለወጅቦም አው ክምሰል ትከተበው አፍሀማ። መስኡል ከደማት ዓፍየት እት መርከዝ ተእሂል ሳዋ ሌተና ኮሎኔል ቴድሮስ ተኽለጽዮን እብ ጀህቱ፣ መጥመጦር እሊ ናይ ፍድይት በርናምጅ ሀጀን ሊትላ እትላ መርከዝ ለሸቁ በርጌስ ቪታሚን ኤ ናይ ሂበት በርናምጅ ልተላለ ክምሰል ሀላ እንደ ሸርሐ፣ ኩሎም አፍርዐት ወመመቅርሐት ደረሰ እግለ ፊራሮ እግል ሰርገሎት ወድው ለሀለው አው ለአርአው መትአያስ ሐመዳ። እዳረት እቅሊም ዐንሰበ እት ሙዲርየት ሐልሐል ምስል መትከምካም ዐዶታት ለመጽአ ጠለብ መዳርስ እግል አትመሞት፣ እብ ተውሳክ ናይ እብትዳእየት መዳርስ በነ ህሌት። እላ እብ 1.5 ሚልዮን ነቅፈ ለትትበነ ህሌት፣ ወ20 ምን ምእት ናይ ሽቁላ ለተመ መድረሰት፣ እግላ ምን እመ ዐርኪ እንደ ተአኸረው ለትከምከመው 250 ደረሰ ከደማት እግል ተሀብ ክምሰልቱ ልትሐበር። እት ሙዲርየት ሐልሐል መስኡል መራቀበት መሻርዕ ሰይድ መሐመድ እድሪስ ዐብደላ፣ ለመድረሰት ክምሰል ተመት ወለለትሐዜ አላት ክምሰል ገብአ እግለ፣ እግለ ጸንሐ መሻክል ሐል ክምሰል ታመጽእ እግሉ ደማነቱ ሸርሐ። ሕድ እበ ለሸበህት እዳረት ደዋይሕ ቀርጸት እብ 750 አልፍ ነቅፈ ትትበነ ለህሌት ረውደት 40 ምእታይት ምን ሸቅለ ክምሰል ተመ ወኪል ኤሪና ወደሐ። እለ ረውደት ክምሰል ተመት እት ክልኤ ኢነት 150 ደረሳይ እግል ትትከበት ሰየት ገብእ። ሙዲርየት ሐልሐል እዳረት ደዋይሕ ማይ አዋልድ፣ ረሀይ፣ ቀርጸት ወገበይ አለቡ፣ እተ ክምሰሉመ እት ዐዶታት ገርበት ወአበደት ሰቡዕ ናይ ሙጅተማዕ በህለት ኮም ረውዳት እት ምህሮ ዳስ ለአደርሰ ክምሰል ህለ ለረከብነ ሐብሬ ተአፍህም። እት ሙዲርየት ዐዲ ቀይሕ ምን 20 ናይ እብትዳእየት፣ ምግባይት ወካላይት ደረጀት አብያት መዳርስ ለትፋገሩ ሐዳይስ ሙደርሲን ሽቁል ድራሰት ወአድረሶት ለሰድዮም ተእሂል ዮም 23 ወዮም 24 ኖቨምበር ተህየበ። ለተእሂል ኤታን ተቅይም ደረሳይ ወሓለፎት ንዛም ደረሳ ለከምክም ክምሰል ዐለ፣ እተ ሙዲርየት መስኡል ከደማት ድራሰት መምህር መብራህቱ ተስፎም ሸርሐ። እተ ተእሂል መምህር እግል ሊደዩ ለወጅብ ተንዚም ወቅት፣ መራቀበት ሳዐት፣ አሌለዮት መሻክል ደረሳይ፣ ዕላቀት ሱላስየት ዋልዴን ደረሳይ ወሙደርሲን፣ ተንዚም ሕሰስ፣ እት ሽቁል አላት ምህሮ ወብዕድ ዲበ ልብል አርእስመ እብ ፋይሕ ንቃሽ ክምሰል ገብአቱ ተአመረ። መስኡል መክተብ ተዕሊም ሙዲርየት ዐዲ ቀይሕ መምህር በየነ ተስፋዬ እተ ለአስመዐየ ናይ መድቤ ከሊመት፣ ለተህየበ ተእሂል እብትዳኢ ሰበት ቱ፣ ምስላት ቅሩቦም ለልትረከቦ ተጃርብ ክምሰል ለበው ሙደርሲን እበ ለወደው መትባዳል አምር፣ አምሮም እግል ወቀሎት፣ ስታት ደሪስ ወአድረሶት እግል ለሀለ እግሎም፣ ገበይ አድረሶት እት ፍዕል እግል ለአውዕሎ፣ ደረሳይ መቅደረቱ እግል ለአደቅብ አትናያት እግል ልግበአሉ አትፋቀደው። እት እቅሊም ጋሽ በርከ ዘርእ ምነ ፈርሀት ናይ ባልዒን ወእዝላም አውል እግል ልድሐን እበ ለትነዘመ ፊራሮ ሕበር ለበዝሐ እተይ ክምሰል ትከምከመ ፈርዕ ውዛረት ሐርስ ለእቅሊም ሐበረት። መስኡል ፈርዕ አልምዖት ሸቅል አሰይድ ሀብተ ሚካኤል ነጋሲ እግል ኤሪና ተልሀበ ሐብሬ፣ ዮም ዓመት ሒን ከርም እብ ደረጀት እዳረት ሐድ 220 አልፍ ሄክታር ለበዝሐ ማሼላ፣ ስምስም ወብልቱግ ክምሰል ዘርአ፣ መብዝሑ የእነት ወቅቱ ክምሰል ፈረ ወክም በሽለ ሐቆለ ሸርሐ፣ እበ እብ ጀህት ስሙድ ወዐማር ግብለታይ አማክን ምን ክፍለት ወርሕ ኦክቶበር ለትበገሰ ናይ ሕበር ፊራሮ፣ ኩሉ እተይ ዲብ ክንደት ከምከመ እት ሽቁል ክምሰል ልትረከብ ሐበረ። እተ እት ድዋር ድዋሩ ንሰርገል ለሀላ ወራታት፣ ሸዐብ፣ አንፋር ቅዋት ድፋዕ፣ ጀሽ ሸዕቢ፣ መራቀበት ሕዱድ፣ ደረሰ ወሙደርሲን ክምሰልሁመ ሸቃለ ሕኩመት ወብዕዳም ሻርኮ እት ህለው። ለበርናምጅ እት 16 ሙዴርያት ናይ ግዱዓም ዓኢላት ሹሀዳእ አውለውየት እንዴ ተሀይበ ክምሰል ትከደማቱ፣ ዲበ ፊሒና ወብዝሐ ሽቁል ሐርስ ለበን እዳራት ሄኒ በህለት ሻምብቆ፣ ላዕላይ ጋሽ ወገሉጅ ምስል ሓለት ሽቁል ለልትመጣወር ሒለት አዳም ክምሰል ትፈረረ ተአመረ። ክድመት ለከምከሞት ዘርእ በህለት አተዮት፣ እት ሑዳት አምዔላት እብ ተሚሙ ፈርሐቶም ለሸርሖ መትነፈዐት እብ ጀሀቶም፣ እግለ አጊድ ለበሽላ ስምስም አውለውየት ሰበት ተሀይበ፣ ኩሉ እት ወቅቱ እብ መትከምካም ክምሰል ትሸቀ ፈርሐቶም ሸርሐው። እት ደንጎባ ረአዮም ለሀበው፣ ለዐለት እግሎም ሸቀላት ባልዒን ወዝላም አውል እበ ለገብአ ፊራሮ ምን ፈርሀቶም ክምሰል አብአረው። እሊመ ምናተ ለትከምከመ አካል ለአከይዳ ማሽነሪታት ካፍያት ሰበት ኢገብአየ አህምየት እግል ልትሀየቡ ሊካሆም ቅዱማም ህለው። ገዲም ሙናድል ገብረ ዮሐንስ ገብረ ሚካኤል እበ ለሳደፈዩ ሕማም እት ቀበት ዐድ ወካርጅ ናይ ሕክምነ መራዐየት ገብእ እግሉ ሐቆ ለጸንሐት፣ ዮም 23 ኖቨምበር እት 73 ሰነት ምን ዕምሩ አስተሽሀደ። እት ወርሕ ፌብራይር ሰነት 1975 ዲብ ቅዋት ተሕሪር ሸዕብያ ለትነዘመ ገዲም ሙናድል ገብረ ዮሐንስ፣ አስክ አምዕል ሕርየት እት ቅዋት ወክፍፍል ተንዚም እብ ለትፈናተ መስኡልየት ሸቂ ሐቆ ለጸንሐ፣ ሐቆ ሕርየት ሄኒ ሰልፍ እት ፈርዕ ስናዐት ምን ወርሕ ማርስ ሰነት 1977 አስክ አምዕል እስትሽሃዱ ሄኒ ምስል ሸሪከት ብናእ ሰገን ክም መስኡል ሸሪካት ሳጋራጋ እንዳ ገብአ፣ እግል ዐዱ ወወጠኑ እብ መትሰባል ለከድመ ሙናድል ቱ። ገዲም ሙናድል ገብረ ዮሐንስ ገብረ ሚካኤል በዐል ፍራዕ ወአብ ሐቴ ውላድ ቱ። ዓደት ቀብር ገዲም ሙናድል ገብረ ዮሐንስ ገብረ ሚካኤል ዮም 27 ኖቨምበር ሰር መዐል እት መቅበረት ሹሀዳእ አስመረ እግል ትግባእ ቱ። ሸሪከት ብናእ ሰገን እብ እስትሽሃድ ገዲም ሙናድል ገብረ ዮሐንስ ገብረ ሚካኤል ለትሰመዐ ሐዘን ዲብ ሸርሕ፣ እግል ዓኢላቱ፣ መልህያሙ ወመሻቂቱ ኤማን ወሰብር ለሀበኩም ትብል። አኽባር ኻርጅ። ጃምዐት ድወል ዐረብ እግል ለሀደፍ እዳረት ረኢስ ዶናልድ ትራምፕ ዲብ ቀድየት መሕደሮ አይሁድ እት አራዲ ፈለስጢኒን ትትቃወም። እተ ዲብ ዮም 25 ኖቨምበር ዲብ ዓሲመት መስር ካይሮ እተ ለገብአ ሻፍግ እጅትማዕ እሊ ሐዲስ ቅራር ክምሰል አፍገረው ለዔማታት ሸርሐየ። እዳረት ረኢስ ትራምፕ እስራኤል እት ሸንከት ግብለት መዲነት አልቁድስ በኒ ለህሌት መሕደሮ አይሁድ ቃኑኒ ክምሰልቱ ዲብ ሐልፈ ሳምን ክምሰል ሸርሐት ለልትፈቀድ ዲብ ገብእ፣ ጃምዐት ድወል ዐረብ እሊ ቅብላት መትአሳስ ደውለት ፈለስጢን ክምሰልቱ፣ ወግለ መንጠቀት እት ሐዲስ ሐርብ ለሸምማ ክምቱ እንደ ሸርሐው፣ አሜሪካ እግለ ቀራር ምን ሐዲስ እግል ትርአዩ ተሐሰበው። እሊ ለፈግረ ሸርሕ እግል ሰላም ናይ ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ ለለትሐውን ክምሰልቱ እንደ ሸርሐው፣ አሜሪካ እለ ለነስአተ ምስዳር ቅብላት ቃኑን እዲና ወቀራራት መጅልስ ቅራን ክምሰልተ ወደሐው። ወዚር ኻርጅየት አሜሪካ ማይክ ፖምፔዮ፣ እስራኤል ዲብ እንክር ግብለት መዲነት አልቁድስ በኒ ለህሌት መሕደሮ፣ ምስል ቃኑን እዲና ክምሰል ኢልትዓረድ ሐቆ ለሸርሐ፣ ምን ብዝሓት ድወል መቃወመት ክምሰል ሳደፈዩ ልትሸራሕ። እስራኤል ለእት ሰነት 1967 እብ ሐርብ ለጸብተቱ ድዋራት ዝያድ ሰር ሚልዮን መዋጥኒን ክምሰል አቴት እቱ ልትአመር። ውቁላም መስኡሊን ትጃረት አሜሪካ ወቻይና ፍንጌህን ለህሌት ኢመፋሀመት ትጃረት እግል ለአጽበቦት እት ዮም 26 ኖቨምበር እብ ተውሳክ እብ ተለፎን ናቀሸው። እተ ለገብአ ንቃሽ ክልኢተን ለድወል ዲብ መፋሀመት ክምሰል በጽሐየ እንደ ሐበረው፣ ምን ቅሩብ ክምሰል ለሀድጎ እቱ ለቀድየት ሐል እግል ትርከብ ክምሰልቱ አትአመረው። ውቁላም መኤምረት ወውዘራእ ትጃረት አሜሪካ ወቻይና እተ ሐልፈ ቅሩብ አምዔላት ዲበ ለወደው ሕድ ለሸብህ ህድግ፣ ዲብ ትጃረት ለልትረኢ መፋሀመት እግል ለአትሀደኦት ለገብእ ንቃሽ እግል ለአተላሌ እት መፋሀመት ክምሰል በጽሐው ተአመረ። ክልኢተን ለድወል እት ፍንጌህን ገብእ ለጸንሐ ህድግ እብ ክሱስ ትጃረት ሐቆ ሸህር ጁላይ እትኩሩም ክምሰል ዐለ ተቃሪር ለሐብሮ። እተ ሐልፈት ሰነት እት ፍንጌ አሜሪካ ወቻይና ለጀሬት ናይ ትጃረት ኢመፋሀመት እት እቅትሳድ ክልኢተን ለድወል ከሳር ክቡድ ክምሰል አጅሬት ልትአመር። ሐይሳም ወሐይሳት መተንስየትና እግል ለሰዓት ለዱልያም ለዐልና አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ ዲብ እለ እትሙማም ህሌና።